बात तो सही है। बात तो सही है। Hoi lugurao, jini dina pura ayurvedic ni hamlai bonglai cha jaske maiska ebla bonglai, bongphanglai, naji bongphang belai chila biding belai. Odehe bo nisi naji chido elakhe comment khlai. Elakhe la naji chido number 1 ni khe naji chido comment khlai. Ebo number 2, ebo bo local se. Ekhebo comment khlai nisi naji chido lugurao. Ode lugurao ge ekhebo comment khlai. Pura local. Ekhe naji chido. Ode lugurao ge ekhebo naji chido nisi comment khlai. Number 4. Ode ekhebo comment khlai lugurao. Ebo ayurvedic ni. Ebo number 5. Nisi jamsi comment khlai thar ge belai thao sisa khlidu. Mamai. Jai khe chakap banega. Chakap karge. Morsi thaisna chakap khlama. Ebo hamlai khe thao nang do. Rakha hoge. Local libu bani lise. Njala bo kasa jathar kha. Ege sikla kasa jathar kha ni bla. Ibode hambi khe har bela ibode makham jang libi la fre bo libu chakere. Chakap. Ebo number 6. Ege dang bumun chakar libu. Nisi number 5 se bumun star. Lugurao local local ko. Ilis ndep juba hani sang. Keran thaiga ko. Binji local. Deka.